اوستہ محمد سٹی میں محکمہ پی ایچ ای پانی کی سپلائی کرنے میں بری طرح ناکام، جبکہ غریب عوام مہنگے داموں پانی خرید کر استعمال کرنے پر مجبور۔ اوستہ محمد کے شہریوں نے اس حوالے سے وش نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے کہنا تھا۔ فردوس کالونی ءَ فیز ٹو اش آف داغ ءَ، ون اش داغ ءَ۔ فیز ٹو وارو لین داکو تک پرشتی ہیں، نوخیں لین۔ ہما میر صاحب، میر عطا اللہ خان مارا لین دادا، ہمشی مہربانی۔ داکو تک ہمیشی کارد زیادہ نہیں، ہوے کندو نی 5، 6 مہینہ بیدا داکو تک آنی لین پرشتی ہیں۔ مان کے پیشی کئی مرتبہ بار بار ہمیشی یار ایکسین صاحب بار گوشتا ہوں کہ مہربانی کھنے مارا لین ہما کے پرشتی ہیں جوڑ کھنے دے تاکہ آف بیائی۔ نی داکو تک ایکسین صاحب کار نہ کھودا۔ بار بار ادا ایم سی آ میٹنگ بیدا، اجلاسے بیدا، ہما اجلاس ماں دماوے حال وال کل گوش گزار کھودا ہوں۔ اسمبلی آرد اور ایکسین صاحب آرد مہربانی کھنے با لین ہما کے مئے فیز ٹو اج پرشتی ہیں۔ مہربانی کھنے ہمیں لین جوڑ کھنے نے آف بالکل فردوس کالونی ہم نہیں۔ باز ما تنگ بیزیوں ہوے جدید دوران دو یقین کھنے نی آف نے، ہمیشے ما دوئی کھسر کھیر نی دائیں دیوں کہ آف لین جوڑ بھی آف مئے ہلی۔ ويو آهي ته پاڻي بلڪل اوستا محمد ۾ نٿو ملي. ست هنڌن کان لائين ڀڳل آهي، جنهن کي 6 مهينا ٿيا آهن، پورو اوستا محمد جو عوام تڙپي ٿو پيو. پر مان عوام کي به اپيل ڪيان ٿو، اها ڪجو، جنهن مهل ۾ اليڪشن ٿيو، پوءِ توهان پاڻي گهرجو، توهان کي پاڻي انشاءالله اچي، اهو توهان کي مٽ به ڀري ڏيندا. عرض ڪيون ٿا، مير فاروق خان کي به عرض ڪيو آهي ڪي مهرباني ڪري اسان جي شهر جي مٿو نظر ڪري ڪي احساني ڪي اسان کي پاڻي ڏنو وڃي تاڪي هندو مسلمان اسان رهي سگهون. گرمي ۾ سردي ۾ اسان هتي رهيا پيو، اسان غريب آدمي ڪاڏي وڃي سگهون ٿا؟ جبڪه اسان 500 روپيو ڪمائڻ وارا آدمي 300 روپيو پاڻي واري کي ڏيون، 200 روپيه ۾ ماني هلي سگهندي اسان جي. لهذا اسان ان کي التجا ڪيون ٿا ڪي مهرباني ڪري اسان جي شهر جي مٿو نظر رکي وڃي ڪي ڀئي اسان کي پاڻي ملي تاڪي اسان رهي سگهون. مهرباني. شہریوں نے حکومت بلوچستان، محکمہ پی ایچ ای سے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر اوستہ محمد سٹی میں پانی کے بحران کا خاتمہ کیا جائے تاکہ اوستہ محمد کے عوام صاف شفاف پانی کی سہولت سے فائدہ اٹھا سکیں۔ کیمرا مین ظفر علی کے ساتھ ذاکر حسین، وش نیوز، اوستہ محمد۔